Okay. Ore ra kusiupo. Okay. Taba tetekesika. Ah, ah. Tetekesika. Tetekesika. Ah, ah. Taba tetekesika. Taba tetekesika. Okay, music. Music Syria. Music Syria. ملعب الدراع ليمون. Dance, dance. يا ليموني، ولميتك يا العصي على الغالي سلمولي. Era vetna kerio. Kena kauch tero. Ramo, one, two, three, dance. Ramo. Ramo. Big bucks. Ramo, internet no good. Romeo, Romeo. Dance, dance. ما يما وجنة الحمر الزهرية. كريستو baby، كريستو تشابو. ما يما وجنة الحمر الزهرية. Thank you, thank you, thank you, Tong, my good Tong, my good brother. Thank you, thank you. ما يما وجنة الحمر الزهرية. ما يما وزفت ما لا حنو. ما يما أنا، أنا في العشير. ما يما حتى تاني. وريم ما يما وقبل راهن على عراقي. ما يما ولا مهرب جعبنو. Kawa weche fulu anare wene popo saka genie. Yes. Romeo, Tiguan, Tiguan. Exactly. Okay. يما يما وقبلوهن على عراق. يما يما وعلى مهرب جبل. My brother, one money gun. لا. What? Okay, money gun, no money gun. Okay, big bucks, dance. Welcome, welcome, my good brother, Torang, my good brother, one money gun. Okay, let's go. Okay, one money gun. Tiguan, stop. One money gun. Torang, welcome, Torang. Tiguan, send me galaxy.